Биз гелип токътадыкъ тогъузунчу эдепге. عندما تزور بيت أخيك. Сени къардашынг уьюнге зияратгъа барагъан заманда деп айта. Зиярат этеген заманда. أو تدخل بيتك كن لطيفا في مدخلك. Сен уьюнге, биревню къардашынг уьюнге барагъан заманда зияратгъа, яда буса сен уьюнге гиреген заманда деп айта. كن لطيفا في مدخلك. Юмшакъ кюйде гир деп айта. Ва чыгъагъан заманда юмшакъ кюйде чыкъ деп айта. Гьали биз алда гетген эдик, шону эшикни ябагъан заманда, эшикни астаракъ япма тарыкъ, бек урма эли. Мисали, гиреген заманда, чыгъагъан заманда адам юмшакъ кюйде гирип чыкъма тарыкъ деп айта. غاضا طرفك وصوتك. Дагъы да нече? غاضا деп айта, гёзлеринги тюпге йиберип. Биревге баргъан заманда эки янгъа къарамай, онда гёзлеринги тюпге къарап, وصوتك, тавушунгну аста этип деп айта. Къавгъа эте туруп гирмей ичине. Къавгъа салмай. Тавушунгну аста этип гир деп айта. واخلع حذاءك في محله. Аякъ гийимлерингни чеч деп айта, ону чечеген ерде. Гьали аякъ гийим бар, салагъан затлар бола чы. Аякъ гийим не ерде чече? Шону чечеген ерде чеч деп айта. وصف نعليك أثناء خلعهما. Аякъ гийимлерингни чечеген заманда деп айта, صف деп айта, тизип сал деп айта. ولا تدعهما هكذا وهكذا. Оланы къоюп къойма деп айта. О якъгъа, бу якъгъа ташланып, сюйген кюйде аякъларынгны. Гьа, яшлар бола чы, уьйге чабып гиреген заманда оьзю гире, аякъ гийимлери уча туруп бола гьавада. Ташланып. Она шолай болмасын. ولا تنس آداب لبس الحذاء وخلعه. Сен унутма деп айта, аякъ гийимни гиеген ва чечеген эдебин унутма деп айта. Не йимик эдеп бар? تلبس اليمنى أولا. Башлап аякъ гийимни гийген заманда къайсы булан гиесен? Онг якъ аякъ гийимин гиесен башлап. وتخلع اليسرى أولا. Аякъ гийимни чечеген заманда къайсын башлап чечесен? Сол якъны чечесен деп айта. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, бизин бийибиз Мугьаммад пайхаммар صلى الله عليه وسلم айтды: «إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين». Сиз аякъ гийимни гийген заманда деп айта, башлап онг якъдан табалакъ гийсин деп айта. Онг якъдан табалакъ гийме башласын аякъ гийимин деп айта. وإذا انتزع فليبدأ بالشمال. Аякъ гийимни чечеген заманда буса сол якъдан табалакъ чечме башласын деп айта. Сол аякъдан табалакъ. ولتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. Онг ягъынг деп айта, аякъ гийимни гийген заманда биринчи гийген болсун деп айта. А чечеген заманда буса сол ягъынг булан чечеген кюйде болсун деп айта пайхаммар صلى الله عليه وسلم. Бу гьадис имам Муслим риваят этген ва башгъалар да. وقبل الدخول إلى بيتك أو بيت أخيك انظر في نعليك. Сен, сени уьюнге болсун, яда сени биревню уьюне гирегенде болсун деп айта, сен гиргинче алдын аякъ гийимлеринге къара деп айта. فإذا رأيت فيهما شيئا من أثر الطريق فأمطه عنهما. Сен деп айта, шо аякъ гийимлерингде ёлда бир наслар тийип, аякъ гийимлерингни нас болса деп айта, шо аякъ гийимлерингни тазала деп айта, шонда гиргинче алдын уьйге деп айта. Хав аякъларынг, шо хав аякъларынг абзаргъа гирме, биревню уьюне гирип гетме, шо аякъларынгны башлап тазала деп айта гиргинче. وادلكهما في الأرض لينزاح عنهما ما علق بهما. Шо аякъ гийимлерингни ерге иши деп айта. Гьали хав буса, булай ерге ишип, шо хав затын, насын тайдыр деп айта. Гьасокъда кёбюсю уьйлерде не бар? О аякъ гийим тазалагъан хавлар да, затлар бар чы, сеткалар бола, темирлер бола, аякъларынгны тазалап гиресен. Она шолай аякъларынгны тазалап гир деп айта, шо аякъларынга бир тийген затлар бар буса, шоланы тазаламакъ учун деп айта. علق деп айта, илинген затлар бар буса, тура маъна берсек. فإن الإسلام دين النظافة واللطافة. Ислам дин не диндир? Ислам дин тазалыкъны дини. Шо охугъан дарсда не англадыкъ биз? Гьали уллулар айта туруп бола чы, аякъ гийимлерингни арив сал деп айтагъанлар бола. Сонг аякъларынг бар тазалыкъ эди деп айта. Шо эдеплер бары ислам динде бар затлар. О саялы бу адат гелген просто яхшылыкъ, булай зат тюгюл аз затлар.